Nasawe'sx baskuwe'sxçxaa yuu weçxan ũstha'w naa Sek Sxab Kiwe, txã'wẽyçxaa Çxhab Wala Kiwejuwe'sx. Kwe'sx nasa na'w çxhãçxha yahkxn ũstha'w, ju'gthẽ'we'sx pthũusenxi's kçxhãçxha'n vitukahmen, na' wala ũus dxiiju weçxan ũstha'w, jxukasa pyakhtha'w. Un saludo muy grande para el pueblo vasco, nuestros hermanos que estamos en ese proceso de la revitalización de nuestra lengua ancestral. Les saludamos muy cordialmente desde el pueblo Nasa, desde el Plan de Vida Proyecto Nasa y desde la Asociación de Cabildos Indígenas de la ACIN, Çxhab Wala Kiwe. Kwe'sxa' maantey nasatha'w. Ayte ãçxhpa ĩtxĩ ũstha'w, napa maantey nasatha'w jĩweçxa ju'gthẽ'we'sx pthũusenxi's peçxkanumee u'jn ũstha'w. Napa mjĩitx peçxkanumee u'jn ũstha'w, isa yuu kwe'sxa' Uma Kiwe we'wenxin, Uma Kiwe pthũusenxin, txã's txã' kwe'sxa' kxtey yuuwen ũstha'w pthũusen. Aça' txãa pthũusenxi' weçe ji'pha'. Ma'wẽtepa maanteywe'sx we'wen ũsu'nete, txã'wẽ ntey ẽekhajuwe'sx pa'jçxa, ayga pa'jçxa kwe'sx ju'gthẽ'we'sx pthũusenxi's kvitu'wen ũsu'tx, ãçxhpa kvitu'wen ũsta'. Na'spa kwe'sx yu' çxhãçxha yahkxçxa vitumeensu ũstha'w. Kxahtxa' isa yuu nasana ũus ji'phçxa yu', kĩhpa Uma Kiwe peesnxi, aça' Uma Kiwe's wedxnxi ji'phtha'w. Txahíi Uma Kiwe yakha' kwe'sxa' peeykãhn fxi'zeçxa seena ãhi, ãate ãate ũusu ji'phtha'wçe'. Ayte yu' kwe'sxa' nasa na'wẽ ksxa'wwe'sxtha'w peçxkanu'çmeeçe'. Aça' kxtee yu' kwe'sxa' nasa na'wẽ thẽ' wala jĩ'tha'w, txãawe'sx walay pu'çxhi'txte'. Txãatx txãa dxi'phade'çe'. Txã' txã'wẽy ju'gthẽ'we'sx pthũusenxi vitukahmeena' txãawe'sxpa pu'çxhi'txte', ksxa'wwe'sx ũstaçe', txãawe'sxpa ãhmee ũus yahkxna ũstxin, kwe'sx ju'gthẽ'we'sx pthũusenxi vitun u'jweste, napa txãa dxi'the çxhãçxha yahkxçxa ksxa'wwe'sx peçxkanumeete', kwe'sx pthũusenxi vitumeensun txã' çxhãçxha yahkxn ũstha'wte'. Kwe'sxçxaameetha'wçe'. Kwe'sxa' jiitha'wçe' naa kwe'sx kiwe wala jĩ'tha'w Colombiate ĩçxmey kuh ũssaçe' fxiy fxiy we'wena's. Napa txãawe'sxpa ãçxha' kĩhte kũhçxa ũstxin. Kwe txãa we'wetha'w pthũuse'tha'w txã' vitun u'jn ũsa'te vitun. Na'spa maaíi yu' çxhãçxha yahkxn ũsta', aça' kwe'sxa' txã'wẽy çxhãçxha yahkxn ũstha'wte kwe'sxa' isa yuu ũusu yahkxçxa. Kwe'sx ju'gthẽ'we'sx pthũusenxi vitumeen sũhn ũstha'wçe', na' txãate txã' çxhãçxha yahkxn ũstha'w, na' txãa dxi'the yu' pehka, adx yu', maaíi yu' thẽ'tha'w, thẽ'çxaa we'wen u'jn ũsta' jĩ'tha'w, napa ãçxha' seena jxkay weçe'jn ũstha'wçe' luuçxwe'sx dxi'the, fxiw jĩ'tha'w. Txãawe'sx dxi'the aça' txãawe'sx e'sa' çxhãçxhan u'jwe pa'gkha'w na' peena ksxa'wnxi ji'phtha'w. Naa kwe'sx Sek Sxab Kiwete ksxa'wnxi ji'phtha'w, e'sa' piçtatx kna'swe'sx ju'gthẽ'we'sx pthũusenxiteçxaa we'wen skhẽwutxin jĩn. Napa txãa eena's ksxa'wnxi ji'phtha'w, na' kxtee pa'jankha'w sũhn txã' ayte Sek Sxab Kiwete, txi' ay Çxhab Wala Kiwete çxhãçxha yahkxn ũstha'w. Ju'gthẽ'we'sx pthũusenxi's kaapçu'jumeenkha'w sũhn. Ewçxa, wala weçxath, jxuka natx, txã'wẽçxaa aysu kahiyu wahetha'w, aysu puy we'wya'. El proceso de enraizamiento del ju'gthẽ' pthũusenxi, el Nasa Yuwe, como Plan de Vida Proyecto Nasa, municipio de Toribío, Cauca, pues venimos en este ejercicio de consolidar, nuevamente retomar nuestros usos y costumbres, la raíz y la identidad cultural como pueblo Nasa. En ello hemos enmarcado unos caminos estratégicos o líneas estratégicas donde nos ha permitido ir entendiendo, comprendiendo las dinámicas, pues, de que hoy ese desconocimiento y ese trabajo que, pues, hoy con los niños, jóvenes, padres de familia y a nivel social y comunitario, tiende a este gran trabajo de empezar a nuevamente retomar el camino de nuestros mayores. En este ejercicio, el pueblo vasco, la cooperación Garabide, en cabeza de los compañeros técnicos que han estado acá en nuestro territorio, ha sido de vital importancia porque nos han hecho entender, comprender, también desde su experiencia vasca nos han generado que este llamado a este ejercicio a retomar el camino de la revitalización. Y en ello, pues, hemos empezado a generar como la responsabilidad que debemos tener como persona, como familia y como autoridades a nivel de nuestro territorio. Y en ello, pues, agradecerles mucho porque, pues, desde el abrir el camino, desde empezar ese hermanamiento bajo el convenio, ellos han sido de vital importancia, han hecho entender mediante las formaciones y también desde las vivencias que se ha ido desarrollando, se ha podido comprender, y hoy el Plan de Vida, el pueblo Nasa, ya estamos en ese proceso de la revitalización, ya tenemos claro hacia dónde vamos y con qué debemos de orientarnos. Entonces, es como esa fuerza que agradecemos y, pues, en nombre de las tres autoridades a nivel del Plan de Vida Proyecto Nasa, darle un gran saludo al pueblo Pasai Donibane.